Lëdze dzysdnia barżëchnò chòrzeją. W miastach ju ni ma dlô nich placu w chwiernicach, a na lądze stoją w tëpach i żdają na doktora. Prôwdac, są jesz lëdze na wsë, co nijak nie jidą do doktora, bò jak gôdają, i bez doktora ùdô jim sã na czas perda wëpiąc. Ale w ten môl òblégają doktora lëdze dëcht zdrowùchny. Nemù sã nie chce jic do robòtë, le do doktora. Nen sã w niedzelã ùżarł szlampą, w pòniedzôłk do doktora. Babã kąsk łeb zabòlôł, le do doktora. Wrëków Jan z Barłomina szedł dzys téż pierszi rôz do doktora. Jesz nigdë w żëcym nie chòrzôł, ale nimò te so ùdbôł jic do doktora jak jinszi lëdze. Doktor gò zagadwił: „A ceż cë, Wrëkù, je?” „Kò mie nick nie je, le to, że jô jesz nigdë w żëcym nie chòrzôł jak jinszi lëdze i bez to mëszlã, że mie doch co mùszi bëc. Niech le wasta doktor mie na to co zapisze.” „Jo, Wrëczkù, ta twòja chëra je baro brzëdkô. Czejbë tak wszëtcë lëdze na twòjã chërã chòrzelë, tej bë më wnet szlë plejta i so mòglë pòdac rãce z kòłodzejama. Ale na szczescé są jesz lëdze, co pò prôwdze i ùtcëwie chòrzeją.” Jic do doktora, mój Wrëkù, z bële czim, je bùten szëkù. Chcemë le so zażëc.